Сайн байна, хүндэтэ нүхэд! В музее села Закулей Нукутского района нам показали много интересных предметов быта из ещё совсем недавнего прошлого. Энэмнай уряанда һүеэ ашалдаг байгаабди гээд. Тиигээд хуу эндэһээн һайхан зөөхэй гарадаг байгаабди. Вот энэ. Хүзээншье манай хуушан ещё хүдэлнэ. Теперь послушаем инструкцию по применению ручного сепаратора, записанную нами в селе Барахал Осинского района. Гараараа ехэ үлгөөд, нөгөө гараа сепаратораар яажа хадаа зугаалдаг байһан юм гээд. Тээнь би һанаад байнаб гээд. Сэрэгдээ байхадам сэбэрхэн аад, сэхынгээ харгыда ямар хамаши. Урдам харахадам улагамхан аад, ухаа бодолоороо ямар хамаши. Ещё саашань би что-то тээнь яанаб, ещё какие-то дохорд би. Буряты издавна знают, что еда — это мощный носитель информации, которая загружается напрямую в подсознание человека. Поэтому в процессе её приготовления и потребления нужно отбросить все негативные мысли. И самый лучший способ — это петь народные песни. Перенесёмся в Нижнеудинский район. Тиихэдэ тэрэ дуулаха байгаабши, кашаяа шанаад, шэрэм-шэрэм тогоондоо шэнэ зөөхэй шэнэ ехэ. Ага. Энэ ерэһэн айшадаа ерэбэ, угтанабди даа. А теперь в село Тангут Нукутского района. Манда иигээд зөөхэйн дуун бии юм аа. Это, зөөхэй шанахадаа дуулаха. Шэрэм, шэрэм тогоондоо шэнэ зөөхэй шанаял даа. Зөөхэй шара зөөлхэй юм аа, шарай тоһон халирмай юм аа. Гуули, гуули тогоондоо гоёл зөөхэй шаная. Шадамараа айшад ерэжэ, шэнэ зугаа гаргая. Хүндэтэ нүхэд, эдеэ хоолойнь амтатай, туһатай болог гэжэ шанахадаа урянай дуунуудые дуулажа байгты.